Jiwasax Antisuy Kuntisuyutanwa. Janiw lunthatäktanti, janiw ladronäktansa, janiraki jayräktansa. Jiwasax chacha marka, warmi markätan, Qullasuy marka. Jilata kullaka, ukham sayt'asiñäni jichha. Jichhaxa, chachanakasti, waka cinturina wak'ant'asipxam. Warminakasti, sayut fajampiw wak'ant'asipxax luchañataki. Q'aranaka, mishu, Samuel Doria Medina, wayna mirpxatawcha sarata, janiw uñkatapkämatichax Samuel Doria Medina. Ukhamaraki Camacho sarpan, uka jayra chutapa, phirikasiyan waljatat p'iqin chutapa. Hermanos, hermanas, nayan arujasti akhakamakiwa. Jiwasasti waljanitan evangeliox aka Bolivianxa. Inakiw jupanakax sas atipaw sasax. Inamaya uka chapitunas, inamaya parlix. Uka chapitunas sarxpan. Khitirusupax iyawsix ukamp atatkak sarpan. Anump chik sarpan chapitunas. Ukan sawtix lartanaya, jilata kullaka. Jichharupi jichhanita. Jichhapi jichhaxa. Janiw atipapkitätat jayra q'aranak, anu q'aranaka. Janiw makisukisuñ yattati. Janiw ch'uñu takiñs yattati, jayra q'ara, tunta tuntachañs yattati. Janiraki yapu lurañs yattat, jayra q'ara. Jumax janiraki kunawra satañax uks yattat, jayra q'ara. Jumaxa, warminakaw Qullasuy markaw yatipxa. Qullasuy markaw chachapxa, inakïtaw jayra q'ara, jumarux karak, chicharrón, chicharrón sutipkamax, kawkishkaw usan t'iqipa, kawkishkaw achun t'iqipa, jichha. Ukamaya fiesta, jina kullaka, ch'uñ alistasipxata, tunta alistasipxata, tunqu alistapxata, ch'uñ alistapxata, Samuel Doria Medin chicharronañataki, Carlos Mes chicharronañataki. Eso. Qullasuy markata, gracias, jilata, kullaka, kawchakiw, laya, karukaxa. ¿Alguien a filmar? Venga, te voy a filmar, pues.